নমস্কার গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত সিংহ, বিএমটিভিত্ত হাব্বিরে সম্ভাষা জানাউরি। আজি অষ্টমীর দিনে দুর্গাপূজার ভিডিও করে নুয়ারুরি, কিয়া বুল্লে বাংলা খবর দিতে দিতে গিরিগিথানি সময় করে নুয়ারুরি ঔহানরকা। তবু আজি আমার বারমুনির পানিবরাত আইলু মি। বারমুনির পানিবরাত আয়া ভিডিও হঙকরদৌরি, কারণহান যায় এপেই যেহান মুঠান হঙকরেছি, ঔ মুঠহানর যেতা ইমারে ফিজেত লাগাদিছি, পল্লেইলো করেছি, নিয়ামপারা হবা লাগিল। আজি ভাণ্ডারাও খেইলুগা, এপেই পূজা করেছিগো, হান্তে কিসাদে করেছি এমারিকার তানুর এরেঞ্জমেন্ট, হাব্বিয়ে চাদিবাং, লগে থাইক। তাই আমার গুদামঘাট সার্বজনীন দুর্গাপূজা কমিটি, দক্ষিণ বেকিরপার। হ্যাঁ, ঔপেই খানার ব্যবস্থা। ভিতরে যিকগা, বনিদি, তিও গো হমা। তো এপেই হাব্বি নিঙল, পুরিজেলেই হাব্বি রেডি আছে। এমারিকার আকর্ষণহান অইল এপেই পুরিজেলেই যেতা আছি, ঔতাই দায়িত্ব নিয়া এমারি তানু পূজাহান করতারা, গিরিগিথানি। হাব্বি সাথে বাবা পুরিজেলেই এপেই। নমস্কার, হাব্বি গিরিগিথানি, হাব্বি মোর বয়াপা বেইবুনি, হাব্বিরে মি ভক্তি করৌরি, যে আজি এরে আমার পানিবরাত এরে দুর্গার মঠান দেছি যে। এতা আমি হঙকরেছি, নিজে আতলো হঙকরলাং, এতা আজি 3 মাস আগে হঙকরলাং। এতা পল্লেই? পল্লেই পিদাইলাং আমি, এরে আছে তা সহযোগিতা মোর গুড্ডি, আর এতে হব না কিনা, মিলি সিনহা, মোর সাপোর্টার সেরা, তানুর জোরে মি, ও রোহিত, হ্যাঁ, এতার জোরে মি আজি এরে পল্লেইহান ইমারে পিদানা পারলু, এহান মোর ধন্যহান। আর আচ্ছা, কিতা মাত, এমারিতে পুরিজেলেই একি আছে, ফিজেত পিদেছি তা? হায়, মি করৌরি হান্তে হিয়া, এগো মোর যে লক্ষ্য ঔগো, তেই মাতা দিদি, বৌদি, কাকি, মি আজি তি দৌরি হান্তে, মুঠান দৌরি হান্তে, আমার কমিটিহান আমি নিঙলে গৌরাপেইয়ে করিয়ার। এহান মাতিয়া তেই। এমারিকার পূজাহান তানু করেইতা? তানু করলাতা। হবা অছে। হান্তে তানু দেখলা, পল্লেই দেখলা, হারৌ অইয়া তানু আমি কমিটিহান করতাঙাই, গৌরাপেই পুরিজেলেই আমি করতাঙাই মাতিয়া। হবা অছে, হবা অছে। আরেকার সিনিয়র তারে বাদ দিয়া আরেকার জুনিয়রলো করলা। হবা অছে, হবা অছে, গুড। তো এতাই তাই আমার দক্ষিণ বেকিরপার, পানি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর ফিজেতহান, কালচার ড্রেসহান। এসাদে পূজাত আর হাব্বি নিঙলে লাগাছি। এপেই কে চিংমা কার্ডহান ছি। মি দেখার নাওলা। নাওলা গেরা কিতা নেই। এহান হাব্বিগিরে কার্ড দেছি ভলেন্টিয়ারর কা বুলিয়া। হ্যাঁ, হাব্বিরে। জয় জয় দুর্গা মাই কি জয়। কিয়া বাত, কিয়া বাত। এমারিকার পূজাত আহান দুহান মি ক্লিপ বরিতৌ, যেতা আমার কাদাপাড়ার তা আছে, যাহাতে হাব্বি আমি দেহে পারবা। যেমনি মি নিয়াম কাম করে নুয়ারুরি, কারণ গিরিগিথানি মি সেটা নিউজ অতিরিক্ত ব্যস্ত, রাতিকার 1টা 2টা ঘুমজানি লাগে, বিয়ানত উঠিয়া 5টাত্ত কাম করানি লাগে, ঔহানর কারণে নিয়ামপারা ক্ষমা কাক করবি। ধন্যবাদ। নমস্কার দর্শকবৃন্দ, আজি মি বিএমটিভির পক্ষত্ত ঋষিকেশ, কৃষ্ণকান্তর লগে আইয়া আজি দক্ষিণ পানিবরা, দক্ষিণ বেকিরপার, এপেই আমি কাভারেজ আহান দিয়ার। নিয়ামপারা অতুলনীয় আর কি পূজাহানর আয়োজন, আজি নিঙলশৌয়ে করিয়া গেলাগা, যেহান খানি পাগে দেহানি অইল। তৎসঙ্গে মি আমার এরিয়ার এপেইকার যে আমার সিনিয়র যেতা আছি, দাদা হে কাকা হে যেতা আছি, তানুরাংত মি দিয়াক কথা হুনানি মনাউরি, যেমন তরুণ কাকারাং এমারিকার পূজা সম্বন্ধে দিয়াক লাইন। হ্যাঁ। মি তরুণ, দক্ষিণ বেকিরপার পানিবরা সার্বজনীন দুর্গাপূজাহানর মোরেও এপেইর মাঝে 5 দিনকার বৈষ্ণব হিসাবে আমারে সিনিয়র হিসাবে দেছিলা হান্তে। আমার এই পূজাহান আজি পরিচালিত করলা তা আমার নিঙলশৌ এতাই, বারো ভাতিজা লোকে আছি, নাতি নাতল আছি, এতা হাব্বিয়ে পরিচালনা করিয়া নিতারাগা, নিতারাগাহানর মাঝে হব্বাই আজারগাহান। এমারি যেসাদে পূজাহান অইয়া গেলগা, আমি আশা থইয়ার বিএমটিভির কৃষ্ণকান্ত যদি আহের, বারো আহের মারিও এসাদে হব্বা করে আর পূজা আহান অইতই সময়হানাত, যাতে আমিও হাব্বিগিরে ঔ চ্যানেলর মানু তারে পানার কা বুলিয়া আমিও নিবেদন আহান থইয়ার। জবরদস্ত য়ারিহান, লগে মি স্পেশালি আমার দাদা সুশান্তদারে, মাতে গেলে তারও নিমন্ত্রণলো মি আজি আহে পারেছি আগো। প্রসাদর য়ারিতে দিয়া লাভ নেই, এত জবরদস্ত প্রসাদ, মেঠেলে মেঠেলে পিঠ। মি কম খেয়ার মানু, আজি পইলা মি নিয়াম খেইলু আর কি। মি ঘরে তো এমনিও কম খাউরি, আজি বিশেষ করে পূজা এই মা দুর্গার যেতা প্রসাদ বাম্পার খাবেলু আজি। বিশেষ করে দাদারাংত দিয়াক লাইন হুনানি মনাউরি, যে আয়োজন এহান, দাদাগাই যে পরিশ্রমে বা হাব্বিয়ে খুয়া যেহান করতারা, দাদাই দিয়াক লাইন মাতলে যেমন আমার কথাহান। এরে আমার এরে যে গ্রুপহানে আমার পূজার কাউ আছি, নিঙলশৌ বারো মুনিশৌরে দেছি। এহানর মাঝে আমি খানি আগো দুগো হানে যেন তানুর পিঠিহানাত আছি আর কি। তাই তানুর যে নমুনার স্পিরিট আহান লাগবি তার আর কি। আমি জবর হারৌ অইলাং। হাব্বিত্ত বিশেষ করে এবছরকা যেগা প্রেসিডেন্টগো থছি। কি নাঙ প্রেসিডেন্ট কিনা? প্রেসিডেন্ট রোহিত সিনহা। রোহিত সিনহা, মি তোরে খানি পিন্ডা হরি, আহে তা জায়গাত। আছে। রোহিত সিনহা। যেগর নাঙহান যদি দরানি অর বারো মুঙে, জবরদস্ত। আজ না ওয়া করতো, মানে, জবরদস্ত। যত পূজা করেছি, ঔতার মাঝে ফার্স্ট প্রেসিডেন্ট অয়া গেল। হবা কথা চালেয়া আনিলগা। দাদা রিএনকাউন্টার করে মাত্ত তে, শৌরে সাদে উৎসাহ দিয়া তানুরে দায়িত্ব দেনা যে করছো, এহান নাইলে শৌ বিনা দায়িত্বে বেদে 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 যিতারা, এপেই দায়িত্বহান নিয়া যে শৌয়ে গই আজি যে কামহান করেছি, মিতে বিশেষ করে গর্ব অইলু আর কি, দক্ষিণ পানিবরাবাসীরে হারৌ অইলু, তানু নেক্সটে বহুত কিছু করে পারতাই, মি এহান কল্পনা করুরি আর কি। আচ্ছা, আরতা মাতিল দা কিতা? আরতা কি? নিঙলশৌর মাঝেতে, হ্যাঁ, হ্যাঁ, যেতা আছি এতাই হাব্বি গই তানুর প্রত্যেকর পদবী যেতা আছে, ঔতা ইয়ে করিয়া নিলাগা। ঔতার মাঝে মি বিশেষ করে রোহিত সিনহারে, মানে, ইয়ে অইলতা আর কি, যত পূজা করেছি, এতার মাঝে প্রেসিডেন্ট আগো হিসাবে যেহান পানা থক, ঔহান আমি তারাং পাইতাং। ঠিক আছে। জবর হারৌ ইয়ারিয়ান। এহানক আমি বিএমটিভির পক্ষত্ত তারে সাধুবাদ দিয়ার। তার তাও আগুয়াক, হুদ্দা পূজা পর্ব নাগই, সমাজর বিভিন্ন কামে, সোশিয়াল গ্যাদারিংয়ে সবসময় নিজর সহযোগিতারে আগে দিও, যাতে আস্তে আস্তে আমার সমাজ উন্নতি হোক। পইলা হিকানি অতা পূজার কমিটিত্ত, পূজার কমিটির যদি সিলেক্টেড প্রেসিডেন্ট অয়া যাতারা, তার মানে নিশ্চয়ই আগাম দিনে হবা সোশিয়াল সার্ভিস অতা এসাদে কাম দিয়া যিতই। এবাকা আমি আইলাং আমার বারোমুনির রেংটি গাঙর নাঙকরা মালঠেপগো, যেপে এবাকা প্রসাদী চলেছে নবমীর, মোর পিড়িত দেহরায়, প্রসাদী বিলানি আরম্ভ অসে অলরেডি। এবাকা আমি খানি আগে পানিবরা যে কাভার করে আইলু, পানিবরার যেখানে অতুলনীয় পূজা, জবরদস্ত ভাবে ভিড়, জবরদস্ত মানুহানে ভিড়, বারোমুনির মাতে গেলে খৈতৌগো আর কি, এ মালঠেপ এগো। এপেই এবাকা প্রসাদী বিতরণ চলেছে। তা তো কইয়া জবরদস্ত আমার বারোমুনির খৈতৌগো বুলিয়ারগো, মালঠেপ এগো। এপেই প্রচার জবরদস্ত মানুহান এপেই প্রত্যেক বছর যেভাবে অর, এমারিও উসাদে অসে। আমি না পারলাং, গিরকর লগে, মানে পূজার যে কমিটির সেক্রেটারি বারো প্রেসিডেন্ট, তানোর লগে আমি তিলনি মনিলাং। তাহলে পয়লা প্রথম মি মিস্টার সুনা মিশ্র গিরকরাংত দিয়াক কথা, এমারিকার তার পূজা যে আয়োজন করেছে, এহানাত্ত হুনানি মনে। ধন্যবাদ। বিএমটিভি। ধন্যবাদ জানাউরি। বারো প্রত্যেকবারর ন্যায় এমারিও আমার রেংটি গাঙে সার্বজনীন পূজা বহাসি। কিন্তু আগেদে আমি বিশেষ বিশেষ মানে চেইল মতো তা দেহুয়া গেলাংগা। কিন্তু বর্তমানে আমার মানে গাঙর যেগো আমার মন্দিরগো আছে, এগোর কামকাজ নিয়াম জোরদার ইয়া চলেছে হান্তে। যেমন ওসাদে বিশেষ ইয়ে অতাত না করি আমি মোটার উপর মধ্যম আকারে আলুমে পূজাহান চালিয়া যারগা। আশা থইয়ার ভবিষ্যতে আমি আমার সমগ্র সমাজর মাঝে যেতা নাসে উতা করিয়া দেহুইতাঙাই, এই আশা থইয়া। বারো আজি আমার কান্তি গিরক আছে, আমার ঋষিকেশ দা আছে, তানোরে নিয়াম পারা ধন্যবাদ জানাউরি। সময়ে সময়ে তানো আইয়া কাভারেজ দিতারা। মানে ওহানর কা বুলিয়া মি তানোরে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাউরি। ধন্যবাদ। শারদীয় পূজার হাবির কা শুভেচ্ছা থাইল। বিএমটিভির লগে তানোরেও থাকাত জানাউরি। বাকি রেংটি সার্বজনীন পূজা কমিটির তরফেত্ত ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। লগে নিয়াম পারা অতুলনীয় ইয়ারিয়ান, আমার বইজি এমারি পইলা বুঝুই এই প্রেসিডেন্সি নেসেগা। মনে হয় খানি টেনশন টেনশনহানো আছে, খরচ ইয়া মসে পাউরি হাবলে। দা, তেবো যদি খরচ ইয়া মর ঋণ ইয়া মইলো দিয়াক লাইন মাতি আর কি। তো কিমে, হবাই আর এক্সপিরিয়েন্সহান কিমে আছে? হবাই অয়া যারগা। হবাই অয়া যার। প্রত্যেক বছর সারা দিলে ইয়া করতে থাগা পাতিয়া। জবরদস্ত। লগে বিশেষ মোর জেঠা বিয়োগ্য দাদা, আমার সাপোর্টার মাততে গেলেগা, তানুর সাপোর্ট ছাড়া কৃষ্ণকান্ত আমি মোর মতে কেইদাও না ভাই। গিরকরাংত দিয়াক লাইন মি হুনানি মনাউরি, এমারিকার পূজা, তৎসঙ্গে বিএমটিভির সম্বন্ধে দিয়াক লাইন। পইলা বিএমটিভিরে মি স্বাগত জানাউরি এবং বিজয়া দশমীর শুভেচ্ছা জানাউরি। এমারিকার যে প্রেসিডেন্ট সেক্রেটারি, আমি নিয়াম পারা বলিষ্ঠ প্রেসিডেন্ট সেক্রেটারি পাসি, তানুর দ্বারায় এমারি আমি অনেক কিছু করিয়া পেইলাং। তানুরে অশেষ ধন্যবাদ জানিয়ার রেংটি সার্বজনীন দুর্গাপূজা কমিটি এবং আমার গাঙর তরফেত্ত। লগে আমি তোমার টিভির চ্যানেলর যেতা যেতা স্বত্বাধিকারী আছি, হাবিরেও আমি থাকাত জানিয়া আগামীত এসাদে আরাকউ আইয়া আমার যাতে থাকাত দেনা, এহানে আমি ইয়ে করিয়ার। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ দাদা। এতা হাবির তোরানে পিছে দি লাইন যদি মি মোর গুরুদেবগো যেগো, নরসিংপুর জিপির আমার প্রেসিডেন্টগো, টাইগারগো আর কি। প্রেসিডেন্ট নমিনিগো। প্রেসিডেন্টগো, নমিনিগো, টাইগারগো আর কি। যেগোর টাইটেলেই নেই মোর তো তার তো, গিরকরাংত মি দিয়াক লাইন আজি হুনানি মনাউরি বিএমটিভির পক্ষত্ত। বিএমটিভিরে ধন্যবাদ। আমার আজি 1975 ইংরেজিত্ত আমার রেংটি সার্বজনীন দুর্গাপূজা কমিটি অনবরত লাগাতার চলিয়া আহের। ঠিক প্রতি বছরর ন্যায় এমারিও আমার তা রেংটি সার্বজনীন দুর্গাপূজা উদযাপন অয়া গেলগা। এই উদযাপনে আমার প্রেসিডেন্ট, যেতা আমি মহিলাগরে আমার প্রেসিডেন্ট নির্ধারণ করেছি, তারপরে আমার সেক্রেটারি, আমার এ লেইফামর এইগা গিরক ভাগ্যচন্দ্র মিশ্র গিরকরে আমি সেক্রেটারি করিয়া যেভাবে সুষ্ঠু এবং সৌহার্দ্য পরিবেশলো যেভাবে পূজাহান গেলগা, আমি তানুরে আমার হাব্বির তরফেত্ত রেংটি গাঙর হাব্বি মানু ঠাকুর পরিপ্রেক্ষিতেত্ত আমি তানুরে ধন্যবাদ জানিয়ার এবং আগামী দিনেও আমি আরাকউ বলিষ্ঠ পদক্ষেপ নিয়া আগামী দিনে তানু শারদীয় দুর্গাপূজা উৎসব পালন করতাই। এ নিং থইয়া হাব্বিরে ধন্যবাদ জানিয়া, বিএমটিভিরে ধন্যবাদ জানিয়া, মোর উপর সংক্ষিপ্ত বক্তব্য আমি লিখি। তারও নিজর তারাং ডাঙর ইয়া মাগানিহান পারার, মাতানিহান পারার, আমার বিএমটিভি চ্যানেলগো, আমার এই সমাজরগো, আমার তারাং মাততে অধিকার ভাবে মাতিয়ারতা, যেবাকা যেবাকা দেহিও, লাইকর মাঝে পাল ইয়া ডাঙর ইয়া টপ করে মারে দিও আর। মিনা উমা তো পট করে লাইক করে চট করে শেয়ার করে মোর দাই ডাঙর ইয়া বটমর মাঝে মারে দিও গিরিদানি। এহানে আমার বলবো। সার্বজনীন দুর্গাপূজা কমিটি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। রেংটি সার্বজনীন দুর্গাপূজা কমিটি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। এবাকা আমি আইলু রেংটির পিছে, আইলু শান্তিপুর। আমার বারোমুনিহানর খৈতৌগো, প্রতিবারর ন্যায় এপেই প্রত্যেকবার জবরদস্ত পূজা অরগো আর কি। আর মাতে গেলে আমার বারোমুনির ঠিক প্লেসহান। এপি বানি আছে, এগো আমার অনঙ্গ দা, দাদা পি সেক্রেটারিগো পারে। হাই, হাই। দাদা সেক্রেটারিগো। শান্তিপুরর এমারিকার পূজাহান অন্যান্য বছরকার ন্যায় জবরদস্ত ইয়া গেলগা। আগামী বছরও হবা ইতই। তৎসঙ্গে মি দারাংত দিয়াক কথা হুনানি মনাউরি। শান্তিপুরর এমারিকার পূজাহানাত কিতা কিতা আয়োজন আছিল, স্পেশালিটি কিতা কিতা করলাই, ওহান হুনানি মনাউরি বিএমটিভির পক্ষত্ত মি ঋষিকেশ। তে এ সম্বন্ধে মি আর কিতা মাততে হই? হার পেইলে। না, আমার এমারিকার আমার পূজার আয়োজনহান, আমার এপেইর এত অঞ্চলর যেতা দশ গিরিথানি যেতা আসি, ওতাই নিয়াম পারা আমারে সহযোগিতা করলা এবং আমার পূজাহান করা হাত গুড়ি কোনো ধরনর অসুবিধা নাসে, হবাই আমার পূজাহান যারগা এবং দশ গিরিথানি নিয়াম পারা হারৌ ইয়া পূজাহানাত জমাট পাতারা। এই ওতাই। দে, এ গিরকে খানি মাতকে বাত তো। হ্যাঁ। স্পেশালি বিশ্বজিৎদা, আমার শান্তিপুর পূজার প্রধান উদ্যোক্তাগো, কমিটি, হ্যাঁ, হ্যাঁ। কমিটি কি জানে? হ্যাঁ। উইদাউট দাদা, এপেইর মানে গিরক খৈতৌগো আর কি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। মানে, গিরকরাংত, এমারিকার আমার শান্তিপুর পূজার স্পেশালিটি কিতা কিতা অইল, বা কিতা কিতা অনা থক আছিল, কিন্তু করে নুয়ারলে, মনে কোনোতা আহেতা বা থায়া থাইলে মাতে দে, বিএমটিভির পক্ষত্ত। নমস্কার। ভিতরে। তো আজি আমি পইলাই বিএমটিভিত্ত যে আমার পূজার পরিস্থিতি নিয়া হারপানির চিন্তাধারাহান যেহান আছে, ওহানরে মি স্বাগত জানাউরি। দ্বিতীয়ত আমার এ শান্তিপুর তিনালি যেহান পূজাহান দীর্ঘ আজি 23 বছর যাবত অয়া যারগাহান। প্রত্যেক মানুরাং হয়তো আমি খোসিগা বা প্রত্যেক গাঙর মানু সহানুভূতি করতারা, আর্থিকভাবেও, শ্রমদান করতারা, শ্রমদানেও, হাব্বি দিক দিয়া তানু আমারে সহযোগিতা করতারা। এহানেই পইলা আমি চিরকৃতজ্ঞ তানুরাং। 2 নম্বর কথা অইলতাই, শান্তিপুরে এবছরকার যেহান পূজাহান আছে, এবছরকার পূজাহান অনা এবং নানা এসাদে চিন্তাধারাহান আছে। আচানক ইমার দৃষ্টি এবং কৃপা, মানে, অনা নানাহানাতেই দুহান কাঠামোর, মানে, আয়া মানু স্থির করলা। আচ্ছা, আচ্ছা, দুহান কাঠামো। দুহান কাঠামো। পরে, আচ্ছা। হ্যাঁ। এ দুহান কাঠামোর আয়া পরে পরে আহান থাইতে যাইতে আরাক আহান নানারই কথা আছে। কিয়া এপে স্থির অয়া আইমা এপে থাইরি। আমি কি জানে আমার শান্তিপুর যুবক বেইবুনি যেতা আছি, আমি তানুরেও অশেষ ধন্যবাদ জানাবি। কিয়া বুলতে তানু অক্লান্ত শ্রমদান করতারা, বারো পরিশ্রম স্বীকার করে পারতারা, বারো মানসিকতাহান ইয়াম্পারা। আর আমি দাদার কথাহানি শুনি হারৌ অইলু। এবার আমি যেতা প্রসাদি যেতা করতারা, তানুরে দৃশ্যহান আন্দু আন্দু হয়ে। আর হাবিত্ত কোনগো জগবা আছে গোপাল সিনহা, তা খানি লুকা লুকাটের, কিয়া কি জানে। এপে যেতা প্রসাদি লইতারা আমার খুল্লা খুলি বেইবুনি। প্রসাদ কিমে অসে শান্তিপুর? দিয়াক লাইন মাত তা দে। বসে বসে। আচ্ছা। এরপরে এবেদে দাদা। প্রসাদ কিমে অসে দাদা শান্তিপুর? কিমে? এবারে যে প্রসাদ বিলি দিছে, কিমে এমারিকার প্রসাদহান খেয়া মোর বোন? কিমে দিল? জিরো আছে বোন। পাতো হেতা। ঠিক আছে, হ্যাঁ? আচ্ছা। কাকি, প্রসাদে কিমে? হবেলো করতে যা। বাকি আছে। বাকি আছে। বাকি আছে। হবেলো আই, ওরে, করতে। গুরুদা, কিতা মাতর গো? ঠিক আছে। বাদ কিমে পাতো হেতা, না। না পাতো, দা দিয়াক লাইন বিএমটিভিরে না মাতো। না। হাবিতা ওয়াত আছে বুলতারা মানে আজিকার আমার ভক্তবৃন্দ। আমি কমিটির মানে ওয়াত আছে বুলতে না অইতে নাই। যেতা প্রসাদ পেয়া তারা তাই ওয়াত আছে বুলে আমি আর ঠিক আছে, ঠিক আছে। হাবিয়ানে স্যাটিসফাই। আমার রান্ধুনিগো, আমার তো নাঙকরা, হাবিয়ান ইতে নাই, হবাকরে রাধিরি। ভক্তবৃন্দ হাবিয়ে মাতলা প্রসাদ আমার তা হাবিত্ত হবা অসে। নিক্কা দিন ওয়াতর হবার বাসে হানি, বাস। ঠিক আছে। কিতা কিতা আইটেম দেছে আঙ্কো? কিতা কিতা আইটেম এমারি অইলতা? যেতা, আমার হ্যাঁ। এমারি, হ্যাঁ, হ্যাঁ। মি মাতিং পইলা অইলতাই, আমার তা মণিপুরের 1 নম্বর অইলতাই চিঞ্চু। 2 নম্বরে খার, বাহ। 3 নম্বরে ডাইল, অটোমেটিক মিক্স ডাইল আহান আছে। বারো আরাক ঝুল আহান আছিল। কালাই ডাইল, ভাজা, পাপড়, বড়া, বাস। এহানি। ঠিক আছে। এমনে তে মি এমারি হবাকরে নুকুলে নুয়ারেসু, শান্তিপুর স্পেশালিটি আহান অইলতাই সেন্দার মাঝে ধামাকা ডান্সর প্রোগ্রাম আহান থার। বাস, ঔহান বাস, কি বাস, এমারি বাস। অইতই তা না অইল? প্রত্যেক বছর আমার শান্তিপুর তিনালির স্পেশাল আইটেম অইলতাই। নবমী ডান্স, স্পেশাল। নৃত্য, এলা নাচা, প্লাস খেচুড়ির আইটেম। এক 12টা 1টা পেয়া চলে। গিরি গিরিথানি মাতে পাহুরতৌ, এপে 90 ইংরেজি যেতা আমার টপার হিরো আছিলা গোবিন্দা মিঠুন। ঔতারে লো বিকল্প করিয়া জবরদস্ত ডান্সার থাইতারা পার্মানেন্টলি। ঔতা আমার বারমুনিবাসী ইয়াম্পারা আনন্দ লইয়ারগো। তথাপি হাবিরেও মাতুরি আজিকার রাতকার যে ডান্স স্পেশাল প্রোগ্রাম থাইতই, ঔহান চা জানা কা বুলিয়া। নাকি দা? ঠিক আছে। ধন্যবাদ। ও, হ্যাঁ। ও, হাবি তুলে আর কথা হাবি। ই সাতটা মাটি খাবা, অতি কাটা আছে বুলে ইতি থা। মাত। শান্তিপুর পরে এবাকা আমি আয়া ইউইলাঙ্গা বিএমটিভি টিমহান বাটিগামে। বাটিগামে আয়া দেখলাঙ্গা সার্বজনীন যেহান পূজাহান বুলে কাভার করিক বুলতে, পূজাহান যেহেতু এপে সার্বজনীন পূজাহান নেই অসে। আমার সংবাদদাতাই মাতলা এপে পূজাহান এমারি তোমার মানসিকভাবে আমার স্বর্গীয় শ্রী রামেশ্বর কাকা বারমুনির তার ঘরে বহানি অসে। আর বারমুনির হাবিত্ত চিরপুরাতন প্রচলন আহান যেহান বাটিগামর ঔহান আজি মি প্রখ্যাত বে হারপেলুগা যে যদি কোনোদিন কোনো ঘরগরে মানসিকভাবে যদি পূজা বইয়া থার, তাইলে ঔ বছর ঔপেইত সার্বজনীন কোনো তা না অইতই। আস্তা বাটিগামহান বুধ এপেই প্রসাদই করিয়া। এহান মি পইলা, বারমুনিত জরম অয়াও মি পইলা, জরমসু কিন্তু মি না হারপাসু। আজি এহান পইলা মি হারপেলু, এহান মোর কাউ সারপ্রাইজ আহান। তো যেহেতু ইয়াম না উডিগল করিয়া মাতুরি, আমি ইয়াম্পারা হারৌ অইলু, আয়া যে ইউইলুগা যে ঘরগরে, ঔপে মোর লগে দাদা আছে, মোর রেসপেক্টেড, আমার এরিয়ার, আমার জেঠাবেয়কগো, আমার সময় আহানর অ্যাডভাইজারগো। যেগোরাংতো আমি বহুত কিছু হিকেছি, পূজাহান তারই ঘরে আছে হানতে, মি দাদারাংতো দিয়াক কথা, আমার এই বাটিগামর পূজাহান সম্বন্ধে, বা তানোর মানসিক পূজাহান সম্বন্ধে দিয়াক লাইন মাতক আর কি। মাত দা। কীর্তন। আমার বাটির নিয়মহান, একচুৱেলি আমার গাঙে আকপেইত অইলে কোনো পূজা, এপিন অন্য পূজা না অর। এ নিয়মহান আমার তা। কিমে এমারি প্রসাদি করে করে মানু, কিমে কোনো ঘর মাঙনি মুঙনি সাথে না বসি পারে বা নিয়ম আছে। নিয়ম আছে। এবছর নিয়ম আছে। আচ্ছা। ভাই সাথে সাথে খানি নিয়ম আছে। ওসাই নিয়ম অইয়া, মানে কম বলা, হয়। কম অইলাতা। হয়, ঠিক আছে। তবে আজ কয় দিনে পূজাহান? আজি রেগুলার মানে চার দিনে, যেমন অষ্টমী নবমী আকসাতে অইল দাদা, না খেই খেই অইতা? খেই খেই অইতে, খেই খেই ঔ যে। ঠিক আছে। খেই খেই। ভাই, জবর হারৌ লাগিল, দাদাউ খানি অসুস্থ মানুগো। আগেকার ডে ইয়াম তা ফিজিক্যালি ইয়ো অনির কারণে ততারানি খানি হিনপার। তথাপিও আমি ভাটিগামে এপেইকার যেহান পূজাহানাত আহিয়া আমি ইয়াম পারা হারৌ অইলাং। আমি দৌরাঙৌ মাগিয়ার, আমার বিএমটিভির পক্ষত্তৌ মাগিয়ার, দাদা তরা করে সুস্থ থাক, অক, এহান আমি বিএমটিভির পক্ষত্ত কামনা করিয়ার আর কি। এবাকা লমইতেগা আমি আইলাং আমার খুনৌর মধ্যমণ্ডপ পূজাহান, যেহাদে ভিডিওগর অন্ত অয়া যারগা উসাদে এপেই মালঠেপগত চলেছে কুমারী বার্তন, যেহান আমার আজিকার নবমীর শেষ পর্যায়হান যেহান। এপেই পুলসি আমার খুনৌর হাব্বি ইয়ো আর কি। কুমারী ইয়ো চলেছে। কতি হবা দৃশ্যহান লাস্টে আয়া পেইলাংগা। এপেই আমার বিদায়র পর্ব চলেছে। খুনৌর মালঠেপর মা উদ্যোক্তা কুমারী সাংঘাতিক রূপা, কুমারী হিসাবে সাংঘাতিক রূপা মাই পেইতারা। তানুর আশীর্বাদে এমারিকার পূজাহান হাব্বির মঙ্গল অয়া যারগা। হুকাং হুকাং কচি কাচা কুমারী শৌরে খুনৌবাসীর বুজনে তানু হমা দিয়া আশীর্বাদ লইতারা গিরিগিথানি। আরতাউ আজিকার এরে পূজাহানর খুনৌর যে মালঠেপগত যেহান পূজাহান, আজি বিগত 2 বছর অয়া যারগা, 5 বছর অয়া যারগা, এহান বাক্কা আগে খানি গেপ আহান আছিল গো। তে এহানাত উদ্যোক্তা বিশেষ করে মোর দাদা শিবুদা গিরকর মানে উদ্যোক্তা মানে তো মারাত্মক আর কি, যেভাবে সিজিলহান অয়া যারগা মানে সাংঘাতিক তেল মতো পূজাহান। মি দারগাত বয়া আং করে দাদাই কেস লেহার এতাহান বিবুদই পূজাহান লময়া লেম করেছেতা পাউরি না খানি ঋণ অছেতা উহানৌ খানি হাতে। ঋণ টিন নেই। ঋণ টিন তে না। লেম আছে। পূজাহান কিমেয়া গেলগাতা? পূজাহান কিমেয়া গেলগাতা? পূজাহান কিমেয়া গেলগাতা? পূজা নিয়াম হবা অয়া গেলগা বারো আতাতে। আর তাতে আমি আশা করি আমার বিএমটিভি টিমহানরে হারৌ অরতা যাইয়া না মাতে আইয়া দে। নিয়াম হারৌ অসু। হ্যাঁ। প্রসাদ বারো আয়া করে নুয়ারলাংগা উতার কারণে না দুঃখ করিস। আগামী বছর যে আছে। করিয়া গেলে বাবা। আর আগামী বছর চিন্তায় আসাইলে মাসে বান আরাকৌ হবা করে করতাঙাই। এগো নীলকান্ত, যেগো আমার এটা পর্ব মাঝে তা লেরি ফিরি করে হব্বা করে চালেয়া আনার কাজে বিরোধী মাঝে চালিল। আর আমি বিএমটিভির পক্ষত্ত তারেউ থাকাত দিয়ার, তাউ মুঙেদে তার করার কামে তারে কল্যাণ দিয়া দে। এরে মাতিয়া মি বিদায় লউরি। ওরে ইমারে আংকর। ইমা উবা, ইমা উবা নাই। হৌ, হৌ। মাততে গেলেগা, পরে দে বারোমুনির ইমাগই তৈগ। কিয়া? কৃষ্ণকান্তর ইমাহান তে। কৃষ্ণকান্তর ইমা, মানে মোর ইমা, বারোমুনির ইমাগই তৈগ। আনতে ইমা, আমার পূজাহানাত আশীর্বাদ দে বিএমটিভিরে। জবর হবা অয়া গেলগা, আশীর্বাদ দেউরি দোকানলো। আরাকৌ হবা অ। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। এরে দিতারা, হ্যাঁ? তোরহান বাকি আছে না ইমা? জয় শ্রীকৃষ্ণ। ও মহিমা, মহিমা। তো চাকা কে কতি দিলতা? উরে তো ইমান তো উরে চা তোরে। গিরিগিথানি, এহান আমার বারোমুনির কাটাখাল গাঙর পূজাহান, যেহান মি গেলগা কালি রাতি কাভার করেছিলু। এপেইও হব্বা করে সাজানি অছে, ভগবান শ্রীকৃষ্ণর মাখন চোরার রূপ উহানলো এপেই হব্বা করে ফটো মূর্তি লাগেয়া থনা অছে, যাহাতে হাব্বিয়ে দেহানিরকা বুলিয়া। ভিতরে জিকগা, ভিতরে গিয়া পূজাহান চেইতাঙাইগা, লাইটিংও এপেই চেই হব্বা করে লাইটিংও করানি অছে। পার্টি, আমরা কাটাখাল পারিবারিক পূজা কমিটির তরফ থেকে আপনাদেরকে তাড়াতাড়ি আসতে বারবার অনুরোধ জ্ঞাপন করি। লমইতেগা আইলু আমার বারোমুনির একদম লাস্ট খুনৌ বুলতারা জায়গা উহানর মাথা। লাস্ট পইলাহান। হ্যাঁ, পইলাহান, পইলাহান, এবেত্ত পইলাহান, উহান আজি এবাকা। যাতে পূজা লমইল উহানর এটা প্রমাণহান, আমার পূজাহানর মূর্তিগৌ ইয়ো করানি অছে, এপেই হাবিতা লই। হাবিতা লই অইল, উসাদে পরিবেশহানে মাতের তাই, আজিকার আমার 2024 ইংরেজির ইমা দুর্গার ইয়ো লমইল, তা থকেইয়া পূজা লমইল, তা থকেইয়া বারোমুনিবাসী তথা বিএমটিভির প্রত্যেক দর্শক, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া সমাজর প্রত্যেক ঘরে ঘরে ইমার আশীর্বাদে যাতে সুখে থানা, নুয়ারাপানি নেয়া ইয়াম সুখে ইয়া বছর এহান যাকগা, এহান কামনা করুরি মি ঋষিকেশ সিংহ, বারোমুনি। আগামী আহের কালি বিজয়া দশমী। আহের কালি বিজয়া দশমী, হাব্বিরে বিজয়া দশমীর বিএমটিভির পক্ষত্ত শুভেচ্ছা জানাউরি আর কি। এহান মাতিয়া মি লইকরুরি। ধন্যবাদ।